Techeb'a jatva'l chit ex ni ilon chan o' cheel tu ch'ich'e' va', ta'ntixh b'a sete, as at o' k'atz qitz'in qatzike' aak Xhiv va' tuk tal cha aak isuuchil sqe, kam sti' va' ni tulsal kat sukuk'u'l jank'al o' ixoj va' ni palsal iq'ii unq'a tetz b'a'nil unq'a ixoje' va' tu 8 u toxva' ich'e' va' jun yaab', as la tal cha b'a aak isuuchil sqe. Eche' b'a jatva'l ex ni ilon chan o' tu u ch'ich'e' va', as ni qal cheel isuuchil b'a va' ti' 8 u ich'e' va' ve' tule', pues a'e' b'a ma'l u vi'le' ve' kat uch chan ma'l u txumb'al va' tu yaab'e' 1857, as kat uch chan, kat it'ub' tib' ka'l unq'a ixoj la qalcha, as kat ilcha chaake' tzitzi' va' kat ilpu cha vatz itiichajil chaake', as kat inuk' tib' chaak tan a' isa' chaak la ab'il tuul ivi' chaak tan kam chu kuxh nik tulb'el chan chaake', as kat inuk' tib' chaake', pues kat taq'je' chaak u tuul ivi' la qale', kat ib'an chaak manifestar ch'o' ni qale', as tzitzi', as kat kam ma'l 120 ixoj, pero ti' kuxh uve' ve' kat taq'je' chaak tuul ivi' la qale', para que la b'anax respetar cha sitiichajil chaake', tan jank'al unq'a ixoj nik taq'onve' na'ytzan, as ye'l ni b'anax respetar cha siderecho chaake' la qale', as nik kuxh ib'anb'el chaake', entonces tzitzi' va' kaa kat ve't uva' mama'la kamchil kat uchi, as tzitzi' ve' kat ib'anax kat ve't u txumb'ale' la qale' uva' kat nachpu ve't u taama chaake' tu u q'iie' ve', tan ma'l nachb'al aama kat taq' kan chaak xo'leb'al o', jank'al o' ixoj, para que ye' kuxh la pach'pu ve't o' b'a, ye' kuxh la b'anax ve't, la kuxh b'anb'el ve't o', as la kuxh kuk'ule' kam uve' la ulb'el o', ye'le, pet a' ni tale' b'a va' la kuloch qib' jank'al o' ixoj sukuvatzaj, ye'l kuxh la pach'pu ve't o' o ye' kuxh la b'anb'el vatz kutiichajile' tan como o' ixoj, pero o' ixoj pues at chan ve't ma'l txumb'al pajtej va' la kuloch qib', la kuxek qib', as la ab'il u tuul kuvi'e', tan a'e' b'a ve' kat ib'an kan chaake', as jank'al unq'a talaj tal in txaae' ve' ni ch'ii ve' cheel, as aal chit b'a'ne' pajtej va' la qal cha kan isuuchil, la tootzi cha kan chaak pajtej. Entonces a'e' b'a ve' ni qal cheel, ootziloj b'a sete cheel, as ootzimal sqa'n pajtej va' tu jank'al u tiempoe' va' at o' stuul, oche' uk' u COVID-19 ch'o' ni qale', kam chit a' kat u paleb'e, ataj ixoj kat yatz'pi, ataj ixoj ve' kat okeb'eli, at chaq' a' va' kat max eesal itiichajil, pero ab'il ni alon ve't maj kam, maj txumb'al va' kam tuche' moj tuk ya'oj uva' moj ech kuxh ib'ene' ve'. Entonces ma'l txumb'ale' va' vi'le' ni qil cha ve'te' uva' jank'al o' ixoj pues kulochtaj qib', qaq'taj je' va' stuul kuvi'e', pero ab'il la b'anon, an kuxh o' b'a o' ixoj ye' kujatx qib' ve' o' ixoj, pet aal la kuloch qib' as aq'el uva' la kub'an seguir ti' u txumb'ale' ve' at kan sukuvatz la qalcha, as ye' la qaq' qib' ti' unq'a va'lexhe'. Ta'ntixh b'a sete. Saludos cordiales a todos ustedes que nos están viendo a través de este medio. Hoy estamos aquí con la seño Juana, que nos va a compartir por qué se celebra o se conmemora el Día Internacional de la Mujer. Bien, les damos a conocer que hay una celebración o una conmemoración para el 8 de marzo, y esto se celebra todos los años, todo en memoria de un grupo de mujeres que luchó para hacer valer sus derechos en el año 1857. En ese entonces, este grupo de mujeres se levantó, se hicieron manifestaciones para que respetaran los derechos, porque los patronos, pues, estaban violando los derechos de este grupo de mujeres, pero en ese entonces a los patronos, pues, no les gustó, a los dueños de empresas no les pareció la idea, entonces asesinaron a 120 mujeres, todo por defender sus derechos, por hacer valer sus derechos. Entonces es ahí donde se viene celebrando el Día Internacional de la Mujer. Entonces, como mujeres, nos dejaron empezado esta historia, entonces nosotros debemos de seguir manifestándonos, hacer valer nuestros derechos, porque como mujeres ellos lucharon por nosotros y porque somos mujeres. Entonces debemos de seguir, ahí sí que celebrando o conmemorando esta historia, porque es en beneficio de nosotras las mujeres. Hoy en día, claro, sabemos de que en tiempos del COVID-19 hubieron muchas mujeres asesinadas, muchas mujeres violadas, desaparecidas. Entonces, ¿quién ha dicho nada? Nadie se ha levantado. Entonces, nosotras como mujeres debemos de organizarnos, levantar la voz y decir: "Ya no más". Muchísimas gracias por compartirnos esta información, el por qué se conmemora el Día Internacional de la Mujer. Kailo nichemon u paleb'e'.